Bienvenidos. Aski urukïpanaya, yatichiri, kullakas y jilatas. Buenos días, licenciado, hermanos y hermanas. Nayaxa Joel Quispe Waraya satätwa. Yo me llamo Joel Quispe Waraya. Nayaxa medicina yatiqta. Yo estudio la carrera de medicina. Nayaxa La Paz sede markankiritwa. Yo soy de la sede La Paz. Jichhüru yatiqañäni sutilanti jist'ayiri. El día de hoy aprenderemos pronombres interrogativos. Comencemos. Kunasa, que significa ¿qué es? Kunjamätsa, ¿cómo estás? Kiti laykusa, ¿por qué? Khitimpisa, ¿quién más? Kawkinsa, ¿en dónde? Kunarusa, ¿a qué? Kunjamatsa, ¿cómo? Khitisa, ¿quién es? Khitirusa, ¿a quién? Kawkitsa, ¿de dónde? Kunampisa, ¿qué más? Kunjama, ¿cómo? Khitinkisa, ¿de quién es? Kawkisa, ¿de dónde? Kawknïrisa, ¿cuál es? Kunansa, ¿de qué? Qawqhasa, ¿cuánto es? Khitinakasa, ¿quiénes son? Kawkirusa, ¿a dónde? Kawknïritakisa, ¿para dónde es? Jipt'aptayiri. Conjunciones. Ujaru, aquí. Niya, después. Yamasa, además. Ukata, luego. Ukhamakiwa, así nomás es. Ukhamaraki, también. Nayraqata, antes. Ukalayku, por lo tanto. Qhipata, después. Qillqata qillqañäni. Ahora, utilizando los pronombres interrogativos y conjunciones, escribiremos una carta. Alemania, anata phaxsi, 10 uru, 2020 mara. Alemania, 10 de enero del 2020. Munata kullaka Gretel, querida hermana Gretel, nayaxa walikïstwa, aka jach'a markaxa jiwakiwa, jach'a yatiñutaña wali jach'awa, chhaqañjamawa, ukhamaraki walja wayna tawaquwa utji. Manq'anakaxa mayjawa, walja masinïtwa, alemán aruxa ch'amawa, niyasa yatiqastwa. Yo estoy bien, este país es muy bonito, la universidad es muy grande, es como para perderse. También hay varios jóvenes y señoritas. La gastronomía es diferente. Tengo muchos amigos. El idioma alemán es difícil de pronunciarlo. Lo estoy aprendiendo. ¿Jumaxa kunjamästasa? ¿Tú cómo estás? ¿Kunjamäskisa awki taykasaxa? ¿Cómo está mamá y papá? ¿Jumaxa jach'a yatiñutaña walikïstati? ¿Tú estás bien en la universidad? ¿Alemán yatiqastati? ¿Estás aprendiendo el idioma alemán? Munata kullaka, yatiqañamawa, Alemania jach'a markaru jutañamawa. Querida hermana, debes de aprender, debes de venir a Alemania. Jani llakisipxamti, no estés triste. Taqi munasiñampi, jikisiñkama. Con todo cariño, hasta luego. Yuspagara. Gracias.